Pei la an kriz, e li enn kriz ki pou vinn sakouy tou dimoun. Pri disik pe bese, lizinn textil finn ferme, somaz deza 10% e pe monte fles. Enn nouvo politik ekonomik pou bizin pran nesans, depi dan sa dezord aktiel la. Li pou ne depi realite zordi, me li pa pou otomatik. Li pou depann lor komie dimoun ordiner, pa zis exper, reisi met latet ansam, fer enn plan politik ansam, an dot mo, enn program, apiye ansam pou li vinn vre. Kanpagn Lalit ti koumanse bann lane 83, 84, bizin dir. Li ti koumanse kan bann militan Lalit ti donn koudme pou form enn nouvo sindika. Ti pou demar enn seri reynion, enn kanpagn, bizin dir, ki ti pou koumanse avek enn prozeksion slide. Enn prozeksion slide e ki ti pou swiv par enn deba apre, lor tem "Disik, ki lavenir pou travayer". Li ti enn lepok kle an 1984, parski ti ena enn plan pou fermtir moulin alepok. Alor sa kanpagn la ti tom bien. Alor inn fini organiz enn seri reynion partou dan pei, e kouma bann reynion koumans large, e ki arive, komiser lapolis zis interdi reynion. Seki Moris ena, se later agrikol. Parmi Morisien, ena dimoun avek konesans lor plantasion, lor prezervasion, lor konversion manze. Ena siantis ek agronom, e Moris ena lamer, peser ena konesans lapes. Lor sa realite la ki ena pou batir. Me gouvernman vini, gouvernman ale, patron tablisman kontigne gard kontrol monopol lor bon later agrikol Moris. Zot kontigne antete plant kann, kraz disik. Ki li so Jugnauth, ki li so Ramgoolam, ki li so Bérenger, zot tou soumet. Kifer tou gouvernman kourbe koumsa? One should not forget that sugar is still the lifeblood of our economy. We are a private sector organization, but we are talking to government, constantly with government on issues such as the maintenance of the sugar protocol. We are also sharing our views with government. We have very good relations with government. In fact, government very often listens to what we say for certain policies, et cetera. It is true that we have to bring amendment to the Labour Act, Part 5E, that there will be more workers who will become seasonal workers. We also count a lot on government to give the right signals, so that we can pursue the reform. Dan lepase, zistifikasion pou sa kontrol otokratik lor later, sete ki tablisman anplway dimoun. Li kraz kann ti planter ki gagn enn rant, li pey tax sorti, li amenn deviz dan Labank Moris. Ondire lamas dimoun kanmem ti gagn kiksoz. Sa, li nepli vre zordi. Ek nou finn averti dimoun lor danze ki ena enn politik ekonomik, ti apele enn stratezi devlopman alepok, ki baze lor disik, textil ek lotel, li frazil. Alor, ariv 1995, la gouvernman Jugnauth Travayis PMSD alepok al sign lakor internasional komersial ki pou amenn ver kreasion World Trade Organization, WTO. Samem lakor komersial ki pou amenn ver finision sa bann lakor protokol disik ki donn enn marse garanti ek enn pri garanti pou disik dan Lerop. The European Union has no other option than trying to reduce internal production. Although a quota is provided for a number of players, there is still the risk that some players are going to offer products at a more competitive price than others. There is a reference price which is set by the EU, but the reference price will not necessarily reflect the real market price. The real market price will be determined by the supply-demand situation in the EU and will also be determined by the competitiveness and the price offered by those entering the market from outside. Therefore, my point is that if those prices that are set by those imports are lower than our cost of production, we are dead. No quota will help us, because we would not export at a deficit. The only way that we can mitigate the loss is by constantly adding value to the sugarcane industry. Do we diversify out of sugarcane? And we try to devise ways and means to get land for other things. Or do we diversify within sugarcane? And this debate has been closed now. We are going to diversify within sugarcane. Why do we stick to sugar? I mean, if there was any other crop up to now which would have given us more margins than sugar, I think we wouldn't be in that situation. We are good at producing and exporting sugar. So it will be part of the scenery for a long time, because you can make a lot of things out of cane. The day you can't make sugar, you can make energy, you can make ethanol. It's a very versatile plant. Now, with genetic engineering, you can produce vaccines and other molecules out of cane. From your bagasse which you are burning to produce electricity today, you could produce bioplastic tomorrow. You could produce ethanol tomorrow. So nothing is lost with sugarcane. When you look at all these advantages, which far, far outweigh some of the minor disadvantages, so you can understand what sugarcane, and this is why we say we want to turn the sugar industry into sugarcane industry. So you can understand what sugarcane means to us. Seki komin dan seki zot finn dir, ki fas a rediksion dan pri disik ki Moris pou gagne depi Lerop, sel fason pou retablir profitabilite, se profitabilite disik, se pou fer klas travayer sarye tou fardo. Setadir lisansie masivman, ziska ler zot ena plan pou 16 000 lisansiman parmi laborer ek artizan, ek retourn a lanplwa sezonie, setadir retourn a 40 an deryer, 40 an dan lepase, ti ena lanplwa sezonie dan lindistri sikriyer. Seki osi komin dan seki zot tou zot dir, seki zot vremem krwar ki kann ek disik, li la pou leternite. Me Minis Arvin Boolell ek reprezantan MSPA, zot pran boukou lapenn pou pa dir ditou ki pou arive apre 2009. Zot pa fer okenn prediksion, zot pa fer okenn provizion pou seki pou arive apre 2009. Par kont, reprezantan sindika disik, mo sipoze, parski li, li dan lorganis ki pou vann sa disik la, li, li vinn expoz frazilite marse disik eropeen apre 2009. Ek limem vinn dir ki sa kota ki Moris ena, li enpe plis ki 500 000 tonn disik, sa kota la mem an kestion. Li kapav disparet ninport kan. Reprezantan MSPA, li, li vinn dir ou ki Linion Eropeen, li pena lot swa, apre sa dernie zizman l'OMC, WTO, Linion Eropeen pena lot swa apar diminie prodiksion disik. Me li, li dir prodiksion intern. Mo sipoze li pe rod fer nou krwar li pe koz prodiksion disik betrav. Me marse disik eropeen, li integre. Alor, kan li vinn dir, pena lot swa ki pou diminie prodiksion disik, li pe dir e disik betrav, e disik kann. Ek Lerop pou fer tou seki li kapav pou, anfet, fer sa arive, setadir fer diminie prodiksion. Arvin Boolell, ki li, li minis lagrikiltir Repiblik Moris. Li, li vinn dir ou, non, diversifikasion pa posib. Li vinn donn ou enn seri bann rezon absoliman bankal pou vinn dir ki, apar disik, pena okenn lot posibilite pou lagrikiltir Moris. Jean-Claude Autrey, ki direkter MSIRI, li direkter enn institision ki fer resers dan prodiksion kann ek disik, me li osi enn institision ki fer boukou resers lor lezot prodwi agrikol dan Moris. Ki li pe fer? Anfet, ki li vinn fer dan sa intervansion la? Anfet, li vinn defann bann lintere ekonomik bann baron sikrie, e li defann sa kitfwa pli bien ki zot fer li zot mem. Me seki nou, nou trouv pli grav, seki ni Arvin Boolell, minis lagrikiltir, ni Jean-Claude Autrey, ni reprezantan MSPA, pa finn mem reflesi, par exanp, lor ki manier kapav organiz lagrikiltir dan Moris, ki manier kapav organiz mem plantasion kann dan enn tel fason ki li liber boukou, boukou, kitfwa 10 fwa plis antreligne pou plant bann lezot zafer an mem tan, pou fer enn tranzision. Zame LALIT pa'nn dir ras tou kann, plant pomdeter, plant pistas, non. Diversifikasion agrikol kapav fer li lor enn gran lesel, kapav fer li sirtou pou exportasion, me sirtou pou devlopman bann agro-indistri. E nou, nou krwar ki, anfet, sel fason ki Moris kapav sorti dan sa kriz sistemik la, e ki sel fason pou imediatman koumans enn program kreasion lanplwa lor enn lesel ase masif. Alor, seki nou dan Lalit, vremem nou pa anvi, seki dan 5 an, dan 10 an, ou kapav gagn enn lot gouvernman ki vini dir, "Ayo, si nou ti'nn fer sa lerla, zordi, Moris pa ti pou dan enn sitiasion totalman katastrofik." Nou, nou pa vle sa. Se pou sa rezon la ki nou pe amenn sa kanpagn la pou enn politik ekonomik alternativ. Premie travayer Moris ti esklav, ansene pou fer travo forse pou Konpagni Olande Dezenn. Zot pa ti ena kontrol ditou lor ki manier itiliz later. Seki misie la dir samem. Plitar, kan kann profitab pou kolon franse, plant kann. Mem kan esklavaz aboli, ex-esklav ek nouvo angaze lor kontra 5 an pena okenn mo a dir lor ki manier servi later. Seki fer profi pou tablisman, pou rafinri Tate and Lyle an Grann Bretagn, samem zot plante. Lepok travayer modern vini, avek so sistem vann lafors travay, roupi golet, roupi kinzenn, e la osi, mem apre lindepandans, pena reform agrer ditou. Travayer touzour san pouvwar deside ki pou plante, ki manier organiz prodiksion. Tablisman monopoliz tou bon later. Gouvernman met dibout par douzenn institision, finans zot pou fer kann ek disik profitab pou misie la. Me zordi, kestion la poze, pa zis ki bizin plante, ki bizin prodwir, me kisannla bizin kontrol later ek prodiksion. What this plan and the previous plan, which was implemented in 2001, called the Sugar Sector Strategic Plan at the time, these two plans provide for people to go into retirement on a voluntary basis and in a socially acceptable manner. In 2002 and 3, when the previous one was implemented, 8,000 people, mostly labourers, went into voluntary retirement. In the new plan, the one I've told you, the multi-annual adaptation strategy action plan, another 8,000 will go into retirement. Epi pou mwa, mo pe panse VRS, si enn dimoun la, nou pran kas la, nou gagn 500,000 dan labank, sak mwa mo ale, mo depans, fek mwa mo lakaz de 12,000 roupi a 10,000 roupi. Mo, sak mwa mo ale, mo tir 10,000 roupi a 12,000 roupi, mo tire ladan, mo ale mem, me dan de trwa banane, kas la pou fini. Lerla ki mo pou fer? Kan si pri disik pe tonbe, swadizan disik pena valer, me kifer nou pa servi sa bann later serplis la, ki nou fer enn kont, nou pe inport pom, zoranz, nou pe inport rezin, nou pe inport diri, ena bann plas ki nou kapav fer sa bann plantasion la. Ena bann dimoun ki kapav travay ladan. Savedir pou kree anplwa. Due to the price going down in the international market, I don't think it's viable to continue to support the sugar sector. And people are realizing that they have to diversify. We need to go towards biotech to develop the non-sugar sector, this sector, the agro-industry, which is not supported as it should be supported right now. Eski ler pa finn arive pou azir? Me pa kapav azir san reflesi ansam, met an mars enn program lor ki manier itiliz later dan enn fason optimal, ki manier devlop lapes modern, ki manier prodwir lor gran lesel pou exportasion, ki manier kontrol deviz. Ki manier nou finn fer sa program la, me nou finn pwiz dan lexperyans bann militan Lalit pou met sa size la lor azanda tou sa bann banane la. Nou finn pwiz dan lexperyans klas travayer mem, dan bann lalit travayer finn amene dan lepase. Nou finn pwiz dan travay intelektiel ki finn prodwir lor sa size la. Lor lexperyans planter, lor lexperyans travayer agrikol, lor lexperyans e konesans ki finn devlope dan lagrikiltir limem, lor bann rapor dan listwar, ek nou finn pwiz lor analiz sitiasion ki nou finn devlope, sitiasion ekonomik, sitiasion sosial, ek lor analiz lor ki manier dimoun viv li toulezour. Ek dan sa program la, nou finn devlop bann demann. Bann demann ki pou pran nou depi kot nou ete zordi, pou amenn nou ver enn nouvo kalite politik ekonomik alternatif. Zordi, tablisman nepli kree travay. Li pe servi kapital ki travayer finn prodwir, e gouvernman pe servi konpansasion depi Lerop pou detrir travay. Zordi, ti planter kann pe rwine. Zordi, tablisman nepli pey tax lor disik. Zordi, tablisman nepli amenn deviz dan Labank Moris. Li gard li, li provok depresiasion roupi. Kisannla pou fors tablisman diversifie? Gouvernman, li pa pou fer li san ki lamas dimoun organize, mobilize, fors li obliz patron. Li pa pou fer li si lepep pa reisi fer patron tablisman kone ki si li napa fer li, li, lerla, se atraver kooperativ ki tou dimoun ansam pou reorganiz later pou plant manze, reorganiz moulin ferme pou proses prodwi agrikol. Lalit pe fer sa kanpagn la partou dan Moris. Zwenn mobilizasion Lalit.